Una volta, tempi è tempi fà, à l'epica di l'omi preistorichi, à i parti di Filitosa campaia un beddu famidonu. C'era u babbu, dittu omu Carrizzi Stantari, a mamma è almenu 14 fiddoli. Contacotti era un zitiddettu chì avia passioni di calculà. Infilaraia cotti par figurà porchi, vacchi, ghjaddini, chì erani a ricchezza di a so famidda. Amicu di u Focu era un zitiddonu seriu è calmu. Avia a carica d'intratena u focu è mancu lu lasciaia spigna. Dicia sempri à i so suridducci è à i so fratidducci: «Cù mecu steti puri cheti.» Manioli d'Oru era una zitiddetta capacia di tessa ghjunculi, lana è linu par fanni tanti vistiti. «Me suredda t'hà i mani d'oru è u cori ancu di più», pinsaia Truttuleddu. À Truttuleddu u chjamaiani cusì, chì senza mai piantà, ghjiraia u rughjonu sanu, sempri truttulendu. Si campaia in Basì, in tempu di sighera, à fighjulà quiddi chì macinaiani u granu. In Calzola aspittaia i so amichi chì ghjunghjiani da a caccia. Quand'eddu falaia sinu à u mari, si piscaia sempri dui pesci. Vultatu in Filitosa, i si facia arrustì. L'accadia ancu di cuddassini in muntagna in tempu di castagni. A so cumpagnia era un ghjattivolpi chì avia un difittonu. Stirpaia tutti l'aceddi, pettirossi, capineri è cardallini. In ghjiru à a grotta ùn si ni vidia più vulà. È po ci vulia à sentala miaulà, gnà! Paria un scaccanu di streia. Quissa à Truttuleddu li piacia pocu è micca. A minacciaia, a liticaia, ancu chì un ghjornu li feci falà una bedda bastunata. Dipoi tandu a misgia caccighjaia zitta è muta. Par scherzu, i ziteddi l'aviani fattu una canzona. Mu, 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 mughja la vaccina, ah, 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 ronca a sumerina, co, co, eh, oh, di ghjaddina, quì, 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 canta a cardallina, mm, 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 pesciu in la varina, oh, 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 a razza ghjà carina. Ma qual hè chì stà muta? Hè la me mija redda. Qual hè chì ùn dice nudda? Hè la me mija bedda. Mi ùn mi n'hà niente à fà, ùn sà più miaulà. Un ghjornu, in bordu di mari, Truttuleddu trova una cota tonda tonda. Cù l'aiutu di i so dui frateddi, a tigni par fanni una bedda cardallina. Truttuleddu và subitu à mettala in una forca d'un chjarasgiu. À u capu d'una stonda, eccuti a misgia chì s'avvicina, ochji fissi versu u furcò, un passu in traversu è l'altru in bisbò, è si lampa. Tra, tra, tra! O lu stratichimi di denti rotti chì vulaiani par aria! O lu mughju di misgia! Miau! Truttuleddu si campaia da a risa. «Cusì sarani cuntenti i meruli è i torduli, è tù, intantu, magnarè a pulenta.» Indì su mentri, l'altri cantaiani cusì. Mu, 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 mughja la vaccina, ah, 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 ronca a sumerina, co, co, eh, oh, di ghjaddina, quì, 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 canta a cardallina, mm, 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 u pesciu in la varina, oh, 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 a razza ghjà carina. Ma quali miauleghja, hè la me mija redda, qual hè chì buvuneghja, hè la me mija bedda, mi ùn mi n'hà quidda avà, avà sà miaulà. Dicini chì di quidda pena è di quiddu mughju, i ghjatti si n'arricordani sempri avà. Hè par quissa chì tutti i ghjatti oghji facini miau.